Mbembe kiri, bonjour. Kiri mbeng, bonjour, la réponse au mbembe kiri. Abê, le sein. Abê, la cuisse. Abê ya bo ma mintie, les seins me font mal. Ma he mwanga abê, je donne le sein au bébé. E wa ke a tswe ana? Est-ce que tu te rends à l'église aujourd'hui? E wa ke a tswe ana? Abenge, la cloche. Abenge ya loan oyab. La cloche sonne au loin. Abenge, la cloche. E wa voe abia? E wa voe abia? Est-ce que tu joues au jeu de hasard? Tege, ma voe ki abia. Non, je ne joue pas au jeu de hasard. Abia, le jeu de hasard, jeu de cartes, jeu de casino. E o ne mə dzam sɔŋ mindip? Est-ce que tu peux me servir de l'eau? Oui. Mə ne wo dzam sɔŋ mindip. Ha mə mindip abim. Donne-moi un peu d'eau. Ha mə man mindip. Ha mə mindip abim te. Donne-moi de l'eau, juste ce qu'il faut. Abim te, juste ce qu'il faut. Abim, une mesure, une quantité. Dzé wa bo? Nge ma sɔŋ wo mindip. Qu'est-ce que tu fais? Je te sers de l'eau. E o ne mə dzam sɔŋ wɛn? Peux-tu me servir du vin? A sɔŋ wɛn. Servir du vin. Sɔŋ mə məwɛn a man abim, sers-moi du vin, juste un peu. Ngang, merci. Abui ngang, merci beaucoup. Dzé a lod etoa di? Qu'est-ce qui se passe maintenant? E ne abok wa ke a nda tswe, c'est le moment pour que tu ailles à l'église. Abok Christmas. C'est la saison de Noël. C'est le temps de Noël. Abok, le temps, la saison. Christmas, fête de Noël. Abok Christmas, la fête de Noël. Dzé a ne melo na? Qu'est-ce qu'il est têtu ainsi? Melo, les bêtises. Pourquoi est-il têtu? Asu dzé a ne melo? Asu dzé, pourquoi? Mbol bi ne a dzal, comme nous sommes au pays, comme nous sommes en Afrique, mə nye sim a mekan ya abom. Comme nous sommes en Afrique, comme nous sommes au pays, je vais le frapper aux fesses avec un bâton. Abom, le bâton. Kud mebong, mets-toi à genoux. Abong, le genou. Kud mebong, agenouille-toi. Mə ke ya, je m'en vais.